Azordi, nou pou fer enn analiz, enn refleksion lor enn video ki enn mama ti fer konsernan so garson, e enn video ki finn gagn enn mwa de sela, kot mwa mem mo finn get sa video la, enn video vreman emosionel, enn er tan, mo konsey zot get sa video la, mo pou esey met link la dan mo dan mo paz Facebook Lavwa Dipep Moris, anba sa video la, mo pou esey met sa link la, mo ti deza share sa video la. Alor, se sa mem mo premie video pou lan 2022. Apre enn refleksion, mo ti pe reflesi, eski li vo lapenn kontigne fer bann kanpagn, fer bann video? Mo ti pe reflesi, mo ti pe analize, mo ti pe mwa mem fer bann refleksion, eski li worth, li vo lapenn pou kontigne fer bann kanpagn, alor ki nou finn trouve ki 80% dimoun, 80% dimoun, zot finn swazir pou pran direksion lanfer. Zot pa care, zot pa mem pe pran konsians ki zot ena pou al rann kont dan lodela, devan Die the Almighty, me zot finn swazir lesime, zot finn swazir lesime zot mem, 80% dimoun, zot finn swazir rebelion, zot finn swazir pou met Die par deryer, alor ki zot ti bizin met Die le Très-Haut, zot ti pe bizin met Die o komansman, o debi, me malerezman, tou bannla finn met Die deryer zot ledo. Alor ki, kan nou pe trouv 80% dimoun, mo finn arive konprann enn zafer, se enn fact, enn verite. Nou trouve lor enn bwat sigaret, lor enn bwat sigaret, ena enn foto ki mo krwar enn sigaret li fer koumsa, sigaret la. Me sa n'anpes ki dimoun fim li, tou dimoun fim 10, 20 par zour. Zot fim li, mem zot ena bann lemal ladan, mem zot pou koz zot lamor. Alor, dimoun seki ena, nou finn trouve, nou finn konprann ki bann dimoun, mem pou vinn dir zot ki ena kiksoz li pa bon pou zot, vi ki finn reisi brainwash zot dan enn fason, finn reisi ipnoz zot dan enn fason, alor zot pou fer li, zot. Li bon, li pa bon, zot pou fer li. Sa, nou finn konpran, se enn verite, se 80% dimoun, zot finn swazir pou, se bann mouton, kouma nou apele, bann sheeple, zot pa care, zot pa interese pou kone ki welfare, ki bienfe pou laras imenn, ki lavre verite, ki zistis, ki iltim verite, tousala pa konsern zot. Pou zot, konsern zot, seki dan zot lavantaz, pou zot. Mintnan, sa 20% ki reste la osi, etan nou finn trouve sa 20% la, li pa pe fasil pou fer sa 20% la inir, pou pran bann desizion an komin, pou pran bann desizion an kolektivite, parski mwa, seki mo finn trouve, mo analiz, ena trwa gran lobstak, trwa gran rezon prinsipal ki fer pa pe reisi inir sa 20% ki reste la. Premie rezon, se, kouma nou tou kone, se kominal. Ena sa fakter kominal la ki existe dan nou sosiete, ki se sa pa pe kapav inir bann 20% ki reste, kar sa 20% la, li tro boukou. Tro boukou, nou pou vinn lor lenomb, konbien dimoun vreman bizin pou sinser dan lalit pou trouv rezilta, nou pou vinn lor la enn tipe pli devan. E deziem rezon, se larezon, se politik. Ou trouve, ena boukou dimoun, seki zot pe fer, zot pe fer li pou rod bann lavantaz politik, bann gin politik, bann gin materiel. Zot rod sa pou, zot pe fer sa pou bann lavantaz politik. E trwaziem rezon, se ego, bann ego personel, bann dimoun, sakenn pe rod zot ego personel, zot pe panse zot sifi a zot mem, zot panse zot sifi a zot mem, donk zot santi zot konfortab, alor ki zot pa pou bizin ki linite, zot pa pou bizin community, swa la, humanity, welfare, all, swa sa pa interes zot. Pou zot, zot pe get zis pou zot personel. Me mwa, malgre tousala, ena de rezon ki mo finn pran desizion pou mo kontign mo bann kanpagn. Ena de rezon prinsipal ki mo finn deside pou kontign mo bann kanpagn e pou fer sa mem premie video. Premie rezon, se ki, kouma mo finn dir, kan mo ti, toultan mo finn fer mo bann lalit, mo bann kanpagn, mo pa gete kisannla dan mo drwat, kisannla dan mo gos. Mo pa gete mem ki la, konbien larme ena laba, ena 15 000 larme Faraon, mem zot ena tou kalite zarm, ki kalite zarm sofistike zot ena. Mo pa pou get tousala. Mwa, mo pe get, mo trouv zis Die the Almighty, le Très-Haut. Mo trouve ki mo ena enn kont pou al rande pou li, alor mo fer li. Alor, si mo pe fer enn travay pou li, mo bizin aksepte mem pou gagn dezoner, mem pou gagn sibir persekision, pou sibir linzistis, pou gagn tou bann difikilte, mo aksepte li. Si mo pe fer enn travay sinserman pou li, Die the Almighty, mo aksepte tousala. Mo aksepte tou sa bann boykot la, tou sa bann linzistis la, lindiferans, tousala, mo aksepte tou. Sa premie rezon. Deziem rezon, se ki kan nou finn trouve, la, nou dan, depi le komansman, mo pe dir, nou dan enn modern warfare. Nou dan enn modern warfare, enn lager de lignorans. Nou dan enn war ignorance. Nou finn trouve an de repriz, bannla finn pas enn bann lalwa barbar, ki li pa dan konstitision, li pa dan human rights, me bannla finn pas sa bann lalwa la. E premie lalwa, ou trouve ki zot finn deklar enn plandemik, ki mwa, depi ozordi, mwa, mo pe dir, se enn scamdemik, ki nou pou elabore an tan e lie, e kouma nou pou vinn prouve ki sa mama la finn konfirm tou seki nou finn deza dir. Sa mama la finn konfirm tou seki nou finn deza dir, enn scamdemik. Ena 114 institision, bann liniversite, bann institision siantifik, zot finn demande, zot finn fer bann reket pou demande pou enn izolasion, pirifikasion de sa virus la, enn sel. Zame. E mwa, mo finn fasilit lesoz, mo dir bannla, tir enn foto mikroskopik, enn zafer simple, elemanter. Tou bann ki al liniversite, tou bann ki fer sians, zot pe kapav konpran. Ki bannla finn kapav amenn avek nou, se zis enn foto CGI. Telman dimoun zot brainwash, telman zot brainwash, met enn foto CGI, alor, tou seki bannla pe vinn dir nou, tou seki bannla pe vinn met dan ou latet, ou fer bann viris ki pe met dan ou latet, pou mo pa dir sa lot mo la ki bannla pe met dan zot latet, se bann viris ki bannla pe met dan latet dimoun. Viris pe met dan latet dimoun, pe met dan disan dimoun, pe met dan am dimoun, dan konsians dimoun. Ki vinn ziska ozordi, mwa, mo pe mintenir zot, tan zot pa kapav prouve enn viris, zot vinn tir enn foto mikroskopik, zot vinn delavan, mwa, mo pou dir pena okenn viris. Whatever, ena bann dimoun pe oule amenn bann panse sekter, bann panse non fonde, me zot asim zot responsabilite. E imazine, zot ena enn kont pou al rande dan lodela, devan Dieu the Almighty, parski Dieu the Almighty finn dir tou kitsoz accountable. Tou kitsoz zot pou accountable. Zot bizin verifie tou kitsoz, tou linformasion ki vinn ver zot, zot bizin verifie ki zot pe dir, ki zot pe fer. Si zot pena lakonesans, meyer zot res trankil. Donk, deziem rezon, se kifer mo pe al delavan, mo trouve, ou trouve bannla ti, premierman, zot finn pas lalwa lockdown. Kan ti ena de ka dan Moris, de ka Covid-19, zot finn met lockdown. Kan zot finn met sa lockdown la, zot finn eklat, ou kone komie biznes zot finn fer? Komie economic murder, economic murder, zot finn touy bann dimoun ekonomikman. Zot finn eklat komie biznes, komie komers, atraver zot bann lalwa. Apre zot finn trouve, non, me sa lalwa la, li pa bon. Lalwa la, li pa bon. Donk, zot, ozordi, kan ena boukou plis, ena milie de fwa plis ka, zot pa pe met lockdown la. Answit, zot finn trouve, enn moman done, zot finn pas enn lot lalwa barbar ankor, enn lalwa barbar, non fonde, e sa ki zot pe fer, zot pe fer enn psychological torture. Se pou set rezon, mem zot ena 15 000 larme Faraon, mem zot ena 15 000 larme Faraon. Alor, mwa, mo travay se kwa? Laprosenn lalwa barbar, laprosenn psychological torture ki zot fer, il se peut ki sem zot dernie, avan zot nwaye tou le 15 000, parey kouma larme Faraon ti nwaye, parski pa deklar lager kont Dieu the Almighty. Mem zot ena 15 000 larme Faraon, mem zot ena tou bann zarm, mem zot ena tou kalite konfor, tou kalite batiman, mem zot ena blinde, zot ena tou. Pa deklar lager kont Dieu the Almighty. Pa deklar lager kont Dieu the Almighty. Zot pe deklar lager kont Dieu the Almighty. Mwa, mo ti dir, zot touy 5000 dimoun, kouma apel sa? Pa zenosid, la 50 000 dimoun zot pou touye la. 50 000 dimoun pou zot, zot pe touye. E ki zot finn fer? Lalwa mask. Lalwa mask, se enn psychological torture. Kouma mo finn dir zot depi bien avan. Mo finn dir zot depi bien avan. Vwala. La, lor mo computer, mo pou montre zot, me selman, kouma mo finn dir zot, nou finn konpran ki YouTube, Facebook, tousala, se parmi sa kartel la, sa bann la. Se enn gran biznes, se enn gran mafia, enn gang. Get mo montre zot enn diferans la, vwala. Lor computer, pou zot kapav trouv li, zot konpran la, vwala. Ok? Nou lor Firefox. Mo pez enn poz pou montre zot li la, 1 minit. Ok, vwala, mo pou montre zot la. Isi la, nou lor YouTube la. Nou lor YouTube, mo ekrir mask oksizenn. Get ki video, premie video ki paret devan la, en. Get premie video la. Li pe montre ou enn dimoun, video la, enn ti video, 1 minit 11 segonn. Eski nou oksizenn level bese kan nou met mask? Li met plizier mask, plizier mask li mete la li. Li, dan so ledwa, li mete, li met enn ekipman pou verifie konbien to loksizenn ena dan so disan. Me la, sa mask, sa ou pe trouve, apel, sa ki apel pseudoscience. La, seki li pe fer, li met sa bann mask la, li trouve so to loksizenn pa finn bese. Me normal, li pa pou bese. Normal, li pa pou bese. Li pa'nn verifie ki arive kan nou met li pandan 2 zertan. Ki arive kan nou met li pandan 8 erdtan konsekitiv, ki arive kan nou met li pandan 1 an konsekitiv, sa li pa finn prouve dan sesi. E ou pe trouve partou la, tou, ou pe trouve, ou pa gagn okenn other side of the story, kouma nou dir. Savedir, seki bann la oule fer ou konpran, enn sel order, sa mem order ki nou bann gouvernman e lopozision pe vinn rakont nou, sa mem order ki ou pe trouve bann larme Faraon pe vinn aplike, bann larme Faraon, mo pou dir zot, parski zot pe deklans lager kont Bondie, e mem zot 15 000 ek zot bann zarm, sa pa fer nou per, si nou per, nou per Dieu Almighty. E zot, zot pe deklar lager kont Dieu Almighty, e laprosenn konba ki zot fer kont Dieu Almighty, petet sa mem pou zot dernie konba, e zot pou nwaye parey kouma larme Faraon. Aster kan nou rant lor Odysee, odysee.com. Odysee.com, ou zot tape mask oxygen, mem zafer. Ou trouve par isi, wearing a mask is equal to oxygen deprivation. Tes la, tou tes siantifik la. Kids COVID mask oxygen test, ou trouve enn zanfan inn fer tes, parey, deprive enn zanfan depi loksizenn. Mask oxygen level test result, parey. Tou bann tes la, tou bann tes siantifik la, enn deryer lot tes siantifik, enn deryer lot tes siantifik. Aster nou vinn lor enn lot platform ki free, hein, independent, ki pa kontrole, pena bann hidden agenda, pa fer bann milti profi, multi-billion dollar profi. Parey, mem zafer mo ekrir, mask oxygen. The dangers of wearing a mask, a real oxygen level test in the same spot. Ban YouTube video. Savedir sa video la ban lor YouTube sa. Isi nou pe trouve enn lot, enn firefighter, finn prouve avek enn lekipman pli sofistike ki mask, li fer avek tou mask ki ena. Tou mask ki ena, li finn prouve ki mask, li bes nou to loksizenn dan nou disan, dan nou lekor. Ok. Aster nou revinn lor nou video. Alor, donk, nou finn trouve ki nou finn trouv enn bann larme Faraon, finn aplik enn bann lalwa barbar avek nou, premierman, finn fer house arrest avek nou, finn fer nou res dan nou lakaz, finn eklat boukou bann komers, finn eklat boukou bann komers, boukou bann dimoun finn, apel sa, zot finn touy zot ekonomikman. Boukou bann komers. Ok, apre zot finn trouve li pa marse. Zot finn fer sa pandan plizier tan, kouma zot pe fer psychological torture, ki zot pe touy dimoun. Zot dakor? Si mo pe koz manti lor sa size la, mwa asime mo responsabilite. Mwa asime mo responsabilite si mo pe koz manti, si mo pe indir dimoun an erer. Mwa, mo ena mo prev siantifik, par dizenn, par douzenn, par santenn de prev siantifik mo ena ki sa zot pe fer enn psychological torture e zot pou touy 50 000 dimoun avek sesi. Me zot mem, zot bann larme Faraon, zot pa pe santi, zot pa pe santi zot bann antikor pe bese dan zot lekor? Zot pa pe santi zot zour an zour, poursantaz par poursantaz pe bese? Zot pa pe trouve ki bann la pe indir zot an erer? Bann la pe amenn zot par silent killing, pe fer zot fer suicide, pe fer zot fer suicide lor suicide, suicide lor suicide, e zot, zot pe zis abide? Zot pe abide ki, kouma zot pran bann la pou bann die? E mo finn explik zot osi, mo ti explik zot ki zot pe travay pou enn bann papie, ki enn bann pies, enn bann pies ki bann la pe dir ou arzan, ki zame li ti arzan. Bann la inn pran bann pies, pe dir ou sa arzan. Zot pe travay pou enn bann papie ki devalie, pou akoz sa bann papie la, zot pe aksepte al touy dimoun, al fer zenosid dimoun, zot pa al rann sa kont la kot Bondie, touy 50 000 dimoun, zot partisip ladan, zot partisip, si seki mo pe dir, mwa, mo pe koz manti, mwa asime mo responsabilite, me se mwa si seki zot pe fer, zot pe wrong. Sa bann 2000 roupi ki zot pe fer dimoun peye la, pou servi, sa pou aste sak plastik pou zot mem, hein? Zot mem ki pou al ladan kalamite, zot kone enn mo apel karma, e zot deklar lager kont Dieu Almighty, zot pe fer zenosid, zot pe touy dimoun, zot pe fer bann lalwa barbar avek dimoun. Zot pe fer lalwa barbar avek dimoun, me kontign deklar lager avek Bondie, e prosenn lager ki zot deklanse kont Bondie, il se peut ki sa mem zot dernie konba, e zot pou nwaye kouma Faraon. Nou remersie Dieu Almighty, nou remersie Dieu le Tout-Puissant ki la, ki pe protez nou e pou kontign protez nou, malgre tou zot bann konplo ki zot ena. E kouma mo finn dir, mem zot kantite larme zot ena, kantite larme zot ena, kantite zarm ki zot kapav ena, zot pa fer nou per, zot pa finn fer lalwa barbar avek nou, zot pa finn fer domine avek nou. Parski sa, zot ena enn konsekans a peye sa. Sa bann psychological torture ki zot pe fer la, zot ena enn konsekans a peye. E osi bann dokter, bann infirmie tou, hein. Bann dokter, bann infirmie, parski sa mama la, nou vinn lor aster sa mama la. Ki sa mama la vinn rakonte? Mama la vinn rakonte kouma ki so zanfan, enn zanfan andikape. Mo pou servi lemo andikape mem pou ki bann dimoun kapav konpran. Pa mal panse li, me mo pou servi lemo andikape mem pou bann dimoun kapav konpran. Mama la dir so zanfan andikape, ena problem respirasion. Inn gagn anviron enn mwa de sela, mo finn ekout sa video la, enn sel fwa mo ekout video la. E mo finn vreman emi, mo finn vreman emi, mo larm tou finn koule kan mo ekout sa video la. Me les mo dir zot seki mo rapel dan sa video la, enn sel fwa mo ekout video la. Mama la dir koumsa ki li pran so zanfan, li gagn problem respirasion, li amenn li lopital. E kouma zot tretman is equal to torture la, zot tretman ki pe touy dimoun la. Depi komansman, mo dir, sa bann fear ki zot pe met dan latet dimoun, sa bann fason ki zot pe fer la, se is equal to zot pe touy dimoun. Se pa enn protokol saniter sa, se enn protokol satanik. Mama la konfirm tou seki nou dir depi komansman. Mama la dir koumsa, letan li al lopital, bannla dir li kouma, bon, tes, zot fer tes PCR avek li. Parey kouma fer tes PCR ki nou dir. Tes PCR la mem parey enn weapon sa. Enn weapon destruction sa. E boukou bann dimoun ki, konbien dimoun inn mor, zot mor avek Covid oubien non, otan pou al gete zot ti fer tes PCR. Tes PCR la, nou finn dir zot, nou donn zot prev, nou pran prev, nou vini bann prev siantifik, nou vini. Zot pa pou gagn li lor YouTube, konpran li, al rod lor BitChute oubien lor Odysee, lerla zot pou gagn bann prev la. Inn fer tes PCR avek zanfan la, ok. Zanfan la inn blese, inn fer tes PCR la. Zanfan la pozitif, mama la negatif. Mama la dir, "Comment se fait-il? Comment se fait-il? Sa zanfan la, li andikape, mwa, mo okip li. Kouma zanfan la kav pozitif, mwa, mo pa pozitif?" Premie zafer ki mo finn dir, mwa, mo ti dir bannla, akoz sa ki mo ti dir zot, mwa, ki pena okenn kontazie, pena tousala, se enn scam. Sinon, mama la ti bizin gagn ka la, ti bizin gagn li osi. Ok, zot amenn li lopital. Kan zot amenn zanfan la lopital, mama la finn insiste pou reste, parski malgre ki li gran, li finn konvink bannla, li finn dir bannla ki se li ki pou konpran kan zanfan, ki zanfan la pe rode. Ok, li finn res dan lopital li osi. Li finn dir, enn moman done, bannla finn vini, finn met enn pikir avek zanfan la. Kouma met sa pikir la, zanfan la fer kouma dir swival. Konpran enn zafer. Enn andikape, ni plasebo, ni nosibo pa fer lefe lor li. Konpran bien. Pli tar, si bizin elabor lor la, pou mwa fer video la vinn long. Ni plasebo, ni nosibo pa fer lefe lor li. Enn dimoun ki inn ale, inn al fer sa bioweapon, ki mo apel sa bioweapon, mwa, silent genocide, sa bioweapon la. Me selman dimoun la inn panse ki li pe al fer enn vaksin ki pou protez li. Se plasebo ki pe travay pou li la. Plasebo ki pe anpes li gagn bann lefe negatif la. Donk, plasebo pe anpes li gagn bann lefe negatif, zot finn trouv rezilta kouma finn arive. Donk, bannla finn met enn kiksoz lemal. E zot kone zot, si enn dimoun pe pran, pe met enn pikir, pe met delo avek zot, me zis pe dir zot pe met enn pwazon avek zot, zot pou mor dan kelke zer, e bannla finn fer sa prev la tou, etan met sa pikir la avek zot, zis avek nosibo, li sifi pou kav touy dimoun, kav mor. Plasebo ek nosibo, li kav touy dimoun. Donk, enn zanfan andikape, vedir ni plasebo ni nosibo pa travay lor li. Vedir ou pe met enn pikir ki pa bon, toutswit li reazir. Efektivman, zanfan la finn reazir, zot finn trouve li finn reazir, donk mama la rakonte. Lerla bannla dir kouma pou amenn zanfan la ENT. Efektivman, etan finn mama la, parey, mwa lafwa ki, mo lafwa ki, ki lafwa mo ena? Lafwa anver Die, le Tou-Pwisan. Enn mama so lafwa li, so lafwa pou so zanfan, li finn trouve, li finn dispoze pou al ENT ansam laba. Li finn insiste, e li finn resi al dan ENT laba. Kan li ti dan ENT laba, zot finn trouve ki kouma li rantre, ki li finn dir? Sa la nou pa finn dir. Li finn dir koumsa, kouma li finn rant laba, li finn gagn frison, li finn fil, li finn resanti sa bann lespri malefik la, bann lespri ki ena laba, kouma nou pe dir. Me zot, lespri malefik, siantifik, zot download EMF reader, zot download EMF reader, zot ale, zot detekte, ena siantifik sa. Se bann enerzi sa, bon, dimoun kav fil sa bann enerzi la, bann enerzi, bann enerzi. Mama la finn fil sa bann enerzi la, li finn dir kan li al dan simitir, li pa'nn fil sa bann kalite enerzi ki ena laba la. Efektivman, mwa mo ti dir mo kapav, mo dispoze pou al laba, pou pas enn lanwit, pou pas enn lanwit, san okenn zot protokol satanik, e mo pou sorti laba sain et sauf. E mama la finn prouve seki mo dir li vre. Se so lafwa anver so zanfan, mwa mo lafwa anver Die, mwa mo finn dir zot, ena bann lespri malefik, si zot pena proteksion Bondie, zot pa pou resi. Si zot pena proteksion Bondie, zot pa pou resi, zot pou esoue. Finalman, zot pe trouve laba osi, a enn moman done, mama la ti dan lasal, bannla pe vini pe dir, inn pare, inn pare. Donk, se enn, kouma dir, enn labatwar ki zot pe fer avek dimoun la. Inn pare, inn pare. Bon, mama la pe dir an de repriz, bannla inn dir inn pare, inn pare. A enn moman done, bannla vini remet enn pikir ankor mama, ar zanfan la. Apre enn siman, tou zanfan la, li vinn drwat. Li vinn drwat. E la, finalman, mama la inn sorti, inn retourne, bannla mem vinn dir li, bann SMF mem vinn dir kouma, e kouma ou'nn sot ladan vivan ou? Alor, seki nou finn trouve depi komansman, komie pwin ladan ou pe trouve seki bannla finn rakont nou lor zot protokol satanik, li fos. Premierman, ou finn trouve ki tes PCR finn detekte pozitif avek enn zanfan ki li an kontak permanan avek so mama, me mama la negatif. Donk sa zafer ki zot finn rakonte kontazie, tousala, sa bann ki, premierman, kouma mo pe vinn dir zot, azordi mo finn dokimante, mo finn gagn prev ki vremem viris la, li pa existe. Viris la, bann inn met dan ou latet. Viris la, bann inn met dan ou latet, depi ler zot pa'nn kapav prouv li siantifikman. Depi ler zot pa'nn kapav pran enn foto, zot amene enn foto mikroskopik, zot amene, zot pa pe kapav amene, zot pa pou kapav amene. Aster, lapolis avoy aplik tou bann kalite lalwa ki bann la pe dir. Bann, depi deor, bann lalwa ki bann la pe aplike. Isi, ninport, ou trouv enn minis, enn moman done, ki ave aplik enn lalwa, ninport ki ler ou kapav trouv li pe danse avek so fami, kan li pe vinn lor televizion, ou pe trouv li pe amenn enn kalite imaz, enn kalite, li pe amenn enn rol, li pe vini, zot pe vinn aplik enn bann lalwa. Avan zot pa aplik sa bann lalwa la, zot bizin al lor enn tribinal, laba kote se pa enn lalwa zistis sa. Bon, parski ninport ki moman enn dimoun vini pe dir zot kouma pran sesi, al met sa avek sa dimoun la, enn medikaman. Zot bizin kone vremem ki medikaman sa, ki ena sesi, eski Moris nou ena enn laboratwar ki pran finn verifie tou sa bann kiksoz ki mete la, nou ena ingredian, lalis ingredian nou ena? Non, nou pena. Non, nou pena. Ou trouve bann la, zot pa interes pou kone mem laverite. Zot pa interes pou kone, pou fer enn letid, pou fer enn resers. Zot pa interes pou kone, me zot le premie pou ale, pou al mete. Zot, parey kouma kan nou pou etidie Lekritir, zot pa trouve Satan, kan li ti indir Adam an erer, ki li ti dir li? Li ti dir li, manz sa fri la, to pou banir, depi, to pou, pou retir twa dan zardin Eden. Li dir li, manz sa fri la, to pou vinn enn anz. Manz sa fri la, to pou vinn enn anz, to pou vinn eternel, mo pou zot, mo pou twa enn bon konsey. Mo pe donn twa bon konsey, mo pou la, mo enn well wisher pou twa. Se ainsi ki Satan finn indir Adam an erer, li finn tronp li, li finn kouyonn li. Me parey kouma bann la pe tronpe, indir nou an erer, pe indir lapolis an erer. Zot pa fer zot devwar, zot pena kont pou al rande, hein, dakor, akoz zot lapey. E zot lapey, enn lapey ki pe depresie, ki mo ti fini dir zot, zot pe la, enn lapey pe depresie, pe kokin zot dan zot kas la. Sa lapey ki zot pe gagn toulemwa la, bann la pe kokin, enn sel kout, enn sel zour, bann kokin 10% ladan. Lot kou pou rekokin 10%, 10%, 20%, 30%, 40%, 10%, 20%, 30%, 40%. Finalman, ki pou al trouve, tou lapolis pou bizin pran bribe lor sime. Kifer? Kas pa pou ase. Kas pa pou ase, zot kas pa pou ase, definitivman pa pou kapav sibvenir zot mem. Aster zot mem, mo poz enn kestion. Eski zot pa pe trouve enn psychological torture ki bann la pe fer, hein? Fason ki zot pe fer, zot met enn lalwa mas ki pena enn komansman, pena enn finision, ki, si enn dimoun inn met enn mas komansman la, ziska lao la, me ena trou dan mas la, ki arive? Pena enn komansman. Ki kalite mas? Ki lepeser? Ki matir? Donk, ninport, zordi, dimoun pe met kagoul. Pe met kagoul, pe rant dan labank. Ki kalite barbar zot finn arive? Me parfwa se enn karma, oubien kalamite, pe inport. Telman zot finn fer linzistis, telman zot finn fer koripsion, e touzour ki staz zot finn arive, zot pe twi zot par zot mem. Zot pe twi zot par zot mem. Pa enn fwa zot pe fer, de fwa, trwa fwa, e zot pe fer toulezour. Zot pe met lake pou twi zot mem, se enn karma, se enn kalamite. Donk, se gran tan pou zot reflesir. Defwa zot finn fer avek nou ti lepep, akoz nou san defans, akoz zot defans, akoz zot organize, akoz zot ena ekipman, akoz zot ena larme, akoz zot ena tou bann zarm, zot ena tank blinde, zot ena tou. Defwa zot finn fer avek nou, zot finn fer house arrest, zot finn eklat biznes dimoun. La zot pe, seki zot pe fer, zot pe anpes dimoun respire, zot pe fer, kouma mo dir, si 5000 dimoun mor avek sa sistem ki zot pe fer la. Sak bann 2000 roupi ki pe peye la, pou aste sak plastik pou met zot mem ladan. Mo pe dir, si mo pe koz manti, mwa mo asim mo responsabilite divan Dieu the Almighty. Mwa asim mo responsabilite divan limanite si mo pe dir, koz manti, mo montre zot prev la. Prev mo montre zot divan zot lizie la. Kouma mo dir zot sa prev la, mo pa pou kapav met sa lor mo video, bann la pou fini detekte, ena bann sistem ki zot fini detekte, mo fer screenshot. Mo fer screenshot sa video la, bann la blok mo video. Donn mwa warning, YouTube finn donn mwa enn warning, prosenn video ki mo gagne, kouma bann la anlev mo channel. E sa osi mo finn dir lor la. Pou mwa, mo pre a tou, a tou mwa. Mem bann la pou anlev mo channel, parski mwa mo dir, rends à César ce qui appartient à César, pou zot sa. Ninport ki ler zot pou anvi pran zot channel, zot pran. Alor, mo finn fer enn refleksion lor sa video la. Li konsern zot lavi. Mem zot ki pe vinn fer bann lalwa dominer la avek dimoun, mem zot bann lapolis ki pe vinn aplik sa bann lalwa la, li konsern zot. Li konsern zot. Sa bioweapon ki zot pe mete ar dimoun la, ki dimoun kan pe met li, pe met li avek lespri placebo. Me komie parmi zot, mwa, mo asir zot, tou parmi zot konn enn dimoun ki finn met sa bioweapon la, finn mor. Komie ti an bonn sante, pa ti ena okenn issue lasante, finn met sa bioweapon la dan zot lekor, finn mor. La ki lalwa ki zot pou vinn aplike? Trwaziem lalwa. E mo pe dir zot, trwaziem lalwa ki zot pe fer, zot deklans lager kont Dieu the Almighty, zot pou nwaye tou le 15 000 kouma larme Faraon, hein. Pa deklar lager kont Dieu the Almighty. Pa deklar lager kont Dieu the Almighty, pa koz sa ti lepep la san defans, enn ti lepep finn fini kraze, fini net li. Enn lepep finn fini afebli net. Pa kontign fer sa bann kalite dominer la. Aret fer sa bann psikolozikal tortir ki zot pe fer la. Non zistifie, pena okenn zistifikasion. Vinn lakour, mo dir bann la vinn lakour, vini, vinn fer fas avek mo mem lakour. Mo fer enn tigit sians, ninport ki dokter, mo challenge zot pou vinn lakour. Bann dokter pa pe trouve zot mem ki nivo zot inn arive. E kouma mama la rakonte, mama la pe dir bann dokter bann bouro, bann bouro ki pe touy dimoun, e mwa mo temwagne, mo donn temwagnaz sa bann la. Satan ti deza fini infiltre dan zot. Satan ti deza fini infiltre dan zot. Nou kav dir, enn moman done, zot ti, 60% ti pe fer bon travay, 40% ti pe fer bann lemal, ti pe touy bann sertin dimoun. La, zot finn depas 60% lemal la. Zot inn depas 60% lemal, bann la, zot aswafe lor enn program ki nou pe koumanse, nou pe explike depi koumansman, se enn program depopulation. Me nou, vreman, mo pe koz lor non Dieu the Almighty, lor non laverite. Mo fer kanpagn lor Lavwa di Pep. Seki mo ti ekrir an 2010, azordi ki gouvernman finn trouve, finn trouve se right. Zot finn azir lor seki mo ti ekrir an 2010 dan enn zournal. Me parey, ki zot pou atann ankor 10 an apre ki zot pou trouve ki bann la finn kouyonn zot. Komie dimoun pou mor an atandan? Komie zot fami, mem zot bann pros pou mor an atandan? Sa konte zot fami, zot pe trouv mor la, zot pa pe tir konklizion? Se pa gran tan pou zot retourn ver Dieu the Almighty? Se pa gran tan pou zot retourn ver larealite? Se pa gran tan pou zot retourn ver lazistis? Ki akoz enn bann bout papie kas, akoz travay, akoz tousala, zot dispoze pou fer zenosid, pou touy dimoun, par 50 000 dimoun, par 100 000 dimoun, zot dakor pou touy sa, pou al rann sa kont la dan lodela, akoz zot travay? Mwa, azordi, mo koz avek enn dimoun, mo dir dimoun, mwa, mo dir, pa fer nanye, pran tou avek mwa. Pran mo travay, pran mo kas, pran lakaz, pran transpor, pran tou. Me mo ena enn tigit lafwa, pa pran sa tigit lafwa la. Sa tigit lafwa ki nou ena la, pa pran li, e sa tigit lafwa la, li pou sifi par Dieu le Tout-Puissant pou nou triyonfe. Pe inport ki kalite plan ki zot pou kav fer, ki kalite konplo zot pou kav fer, me se Dieu, li plis ki sifizan avek nou, li pou avek nou. Alor, get bien avan zot redeklar lager kont Dieu the Almighty. La, zot finn ariv enn staz kalamite, zot finn ariv enn staz karma, ki zot pe touy zot mem. Zot ariv enn staz kot zot pe detrir zot mem. Zot pe detrir zot mem, zot immune system par zot mem. E nou pe apel zot, nou pe dir zot, seki zot pe fer li pa bon, me zot pe persiste, zot pe fer dominer. Nou pe dir zot li pa bon seki zot pe fer, zot pe persiste, zot pe fer dominer. Me ki serti zot met enn vaksin, de fwa zot met li, li pa'nn marse. La, vedir ou pe bizin get ki kalite santaz pe fer avek zot la, hein? De fwa ki inn fer pa'nn marse, la pe dir, zot al met enn booster, si zot pa met sa booster la, la, zot de ki zot inn fer avan la perdi. E zot pa pe trouve se trik Satan zot pe fer avek nou la? Se enn trik Satan zot pe fer. E mwa, kouma mo pe dir, okenn protokol satanik mo pa'nn swiv, e mo dispoze pou rant dan zot ENT, mo fer enn lanwit, e nanye mo pa pou gagn par Dieu le Tout-Puissant. E enn mama inn deza fini prouv li. Mo pa pe blef seki mo pe dir, mo pe koz par realite, mo pe koz par realite, mo pe koz par consciousness, mo pe koz par sians, par larealite. Mo pa pe koz par pseudo-science, mwa. Tou seki zot finn avanse, zot se bann pseudo-science. Enn dokter pa finn kav prouve, pa finn kav dir wi. Vwala, nou pe amenn enn foto mikroskopik, COVID-19 koumsa, Delta varian li koumsa, Omicron varian li koumsa, vwala enn foto. Ki zot inn amene devan nou? Foto boul lemond, foto CGI. Foto CGI, inn met sa viris la dan latet dimoun, atraver zot pli gran, atraver media. Se pou sa ki zot trouve dernierman kouma la ti gouvernman ti pas lalwa pou media, mo pa'nn, personelman, mwa, mo pa pe kondann bann dimoun ki inn al, ki inn partisipe, me bann dimoun ki inn partisipe, ki zot inn trouve? Zis bann ti, bann aktivis lokal, lapolis finn interpel zot, me bann parlmanter, lapolis pa'nn interpel zot. Me ki kalite linzistis sa? Ki kalite linzistis flagran sa? Enn kouma ena bann parlmanter, zot, de kalite lalwa ena dan Moris. Ti bizin konvok tou sa bann parlmanter la osi. Parski kan nou pe trouve, mem lopozision, mem lopozision, kouma mo, azordi, mo pe dir zot, fer atansion, zot tom ankor enn fwa dan desepsion lopozision. Se enn desepsion. Nou pe ramas problem la, nou. Nou pe dir, nou pe ramas problem avek gouvernman. Anmemtan, nou trouv bann lopozision vini, vinn fer bann promes avek nou. Vinn fer bann promes avek nou, tre bien. Atann, nou tir gouvernman, nou met lopozision, nou pli ramas beze. La, nou dir, kouma, e plito lot gouvernman la. Nou pas, defwa, nou, mwa, personelman, defwa, mo pas ladan. Defwa, mo pas ladan, nou finn sibir linzistis avek enn gouvernman, nou trouv lopozision vinn vini avek bann zoli, zoli promes. Atann, vinn vini avek zoli promes, koumansman, zot vinn bann kalman kouma Panadol, apre nou reramas pli beze ankor, nou dir, e plito ansien la. Me nou, lepep, mazinn bien, la, dan moman ki nou pe soufer la, nou deza pe soufer avek sa gouvernman la, nou deza pe soufer linzistis. Me selman, enn bann lopozision vini, pare, zot osi pare, zot osi pe atase ar zot pos, en. Zot osi, ou tou zot akrose avek zot pouvwar, avek zot pos. Personn pa pou demisione. Zot akrose avek zot pouvwar, avek zot pos. E zot pe servi, zot pe fer bann fos rev avek ou. Zot pe fer fos promes avek ou. E kouma mo dir, enn verite mo pe dir, pena okenn politisien ki pou sap nou la, en. Sitiasion kot inn arive, nou lekonomi partou, pena personn pou sap nou. Si kikenn pe vinn dir pou sap nou, i pe koz nou, zot manti. Ena dimoun kav, kouma nou dir, kav donn zot enn tipe plis kalman. Me sistem la finn fini efondre depi koumansman. Mo pe explik zot sa, mo finn explik zot fiat currency. Tel ki nou finn konpran ki apel fiat currency, ou bizin dir poz la, oke. Travay pou vre larzan. Travay pou vre larzan, mo finn montre zot sa, mo finn explik zot ki apel vre larzan, ki apel asset, ki apel vre asset, tousala mo finn eklersi zot. Se gran tan pou ki nou re-evalie tou la. Zot kontign travay pou fiat currency, enn papie ki pe devalie dan enn sel zour, enn sel lanwit, li devalie par 10%. Bannla kokin 10% lor zot lape, zot lape 3000 roupi, 30 000 roupi, se 3000 roupi enn sel kou finn fini pran ladan. Zot kontign travay, e pou sa mem lape, zot pe dir, azordi, zot pou, zot dispoze fer tou kalite psikologikal tortir lor sa ti lepep san defans la, ki deza frazilize an se moman. Alor, revize, akoz Die, mo pe dir zot. Bliye seki mwa mo pe dir, bliye mwa, bliye mwa pou enn moman. Akoz Die is the Almighty. Aret fer sa bann psikologikal tortir la. Aret fer sa bann linzistis la, sa bann dominer lor sa bann dimoun la. Sa bann dimoun la mem ki pe travay, pe kontribie pou pey zot lape. Se pa zot dan pos politisien sa, pa zot dan pos l'OMS sa, bann lape ki zot pe gagne la. Se sa bann ti dimoun ki pe travay la, pe travay, sa bann kas la, sa bann kas la pe fer enn fon, pe pey zot, zot lape sa kas la. Sa kas ki zot pe pran la, zot ena enn duty, enn duty avek sa pep la, zot ena enn duty avek Die. Zot ena enn consciousness avan tou. Die pa vinn avan tou, me zot ena enn consciousness. Zot pou bizin, zot ena pou al rann kont dan lodela. Kouma zot kav permet zot mem pou fer enn bann kiksoz, enn bann, aplik enn bann lalwa barbar, non fonde? Kan zot pou vini, zot pou dir kouma lalwa helmet. Lalwa helmet, zot pou kav vinn dan lakour, zot vinn prouve, helmet, se enn issue de safety, vreman, li finn prouve efikas dan plizier ka, e zot finn trouve ki vreman, ena dimoun pa'nn met helmet, vreman, inn gagn fraktir krann. Mem zile flirosan, zile flirosan, zot kav vini siantifikman vinn prouve lakour. Mwa mem, mo konn dimoun personelman ki inn roul bisiklet, pa ti ena far, loto finn tap ar li. Mo pa pou dir si ena zile flirosan, li ti kav sap zot lavi. Me siantifikman parlan, zot pe trouve ki ena enn rezon ki zot kav prouve, zot prouv li. Mem sintir sekirite. Lakour, ena bann tes siantifik finn prouve ki vreman, li finn, li kav sov lavi enn dimoun, enn sintir sekirite. Me sa mask la, mo donn zot prev, mwa. Mo donn zot prev, mo dir zot ale verifie zot mem. Rant lor odysee.com, rant lor bitchute.com, ekrir mask oxygène, apre al verifie enn par enn. Pa krwar seki mo pe dir. Al verifie par zot prop lizie, apre rant lor YouTube, gete ki kalite propagann YouTube pe fer. Ki kalite zot pe hide information. Ki kalite manipilasion pe fer. Toutswit zot pe trouve, se YouTube, Google, tousa, se enn platform ki pe kontrole par enn rezo de mafia. Ena komie konplint bannla finn mete lor YouTube, mem zot pou gagn bannla fer konplint konsernan Google. Kouma zot travay, zot fer, zot sansir bann linformasion. Sertenn linformasion zot met lao. Ena bann dimoun, 100 an zot finn fer enn komers. Kan tap zot nom lor Google, li pa paret. Enn dimoun, zordi, li kre so biznes zordi. Akoz zis li donn Google kas, kouma tap so nom, tap sa biznes la, so nom paret lao. Me si, isi 100 an li inn existe, sa konpagni la. 100 an, li ena, tou bann kredibilite ena li. Tou bann kredibilite ena konpagni la, so nom pa paret ditou. Ki bann nom bann konpagni paret? Bann nom bann konpagni ki pena okenn kredibilite, zis akoz zot donn kas, zot nom paret premie. Kan ou pral rod sa kredibilite konpagni la, li paret lor trwaziem, sinkiem paz. Komie konplint kouma ena konsernan Google, se enn bann lorganizasion mafia. Me, sourd, mie, aveg, sourd, mie, aveg. E li tris azordi kan nou pe trouv enn bann dimoun, enn bann klas travayer mem, se zot mem pe vinn aplik sa lalwa la lor bann dimoun parey kouma zot. Enn bann masters pe vinn donn bann esklav lord pou egzekit, pou touy bann esklav. Bann masters, bann masters pe donn bann esklav lord pou al touy bann esklav, e bann esklav pe net obeir a lalwa. Donk, fer atansion. Fer atansion, mo pe remind zot. Akoz Die, the Almighty, aret avek sa bann scamdemic la, arete avek sa bann psychological torture ki zot pe fer la. Tou sa bann dimoun ki pe mor la, pe mor par zot psychological torture. Mwa, mo, kouma mo finn dir depi koumansman, pran depi seki zot pe fer, zot pe sem lafreyer avek dimoun, zot pe met viris dan latet dimoun, zot pe met viris dan latet dimoun, dimoun pe koumans gagn lafreyer, kouma tes vinn pozitif, kouma mor, leker arete. Konbien dimoun finn mor koumsa? Telman zot finn met lafreyer, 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 kouma fer tes, kouma tes li pozitif, dimoun la mor anplas. Par lafreyer. Lafreyer, premie kiksoz ki pe touy dimoun. E lekontrer de lafreyer, se kwa? Lafwa, faith. Zot finn trouve, kouma mo finn dir, mo faith, mo finn mars partou san okenn protokol satanik, ni okenn varian, ni okenn sintom. E zot kapav dir petet mo ti pe blefer, zot kapav pe panse mo parey kouma bann politisien, oubien mo parey kouma bann klerik. Bann klerik si pou koupab ladan. Bann klerik, mo pou bizin vinn prouve. Mo pou bizin vinn prouve dan bann video. Kouma zot labe, zot bann biznes ki zot finn fer. Kouma zot finn kouyonn dimoun lor nom Bondie. Zot finn kouyonn dimoun lor nom Bondie. Azordi, zot pa koz nanye. Zot pa koz nanye. Zot gard silans. Tou sa bann krim la pe deroule. Zot enn par ladan. E bann ki finn partisip ladan. Zot pa pe kone kouma pou fer pou kasiet zot mansonz. Seki zot pe fer, zot pe rod fer letou pou zot esey krwar dan zot prop mansonz. Ou trouv bann la pe rod fer letou pou esey krwar dan zot prop mansonz. Me sa mama la, seki finn fer, finn prouve. Realite, se enn, ki mama la, zot pe dir, mama la pe vinn fer hidden agenda la, lor latet so zanfan. Mama la pe vinn donn zot temwagnaz dan so leker, tou bann zafer verite la. Mama la finn vinn donn zot temwagnaz depi so leker, tou bann kiksoz ki li finn veki e tou bann zafer li finn prouve. Sa bann rezon ki zot finn avanse la, li fek. Pou premie, li finn avanse ki, kouma se fait-il so zanfan finn gagn covid, li pa'nn gagn li. Li avek zanfan la, li kontak permanan. Donk, tou sa bann zes baryer ki zot pe fer la, se enn bann scam ki zot pe fer avek dimoun. Kouma mo finn dir, premie zafer, zot pa finn kapav prouve viris la mem. E zot pa pou kapav prouve viris, e mo pe dir pena okenn viris. Pena okenn viris. Mem ena bann dimoun pe dir, zot pe amenn lamwatie verite, lamwatie fos, lamwatie mansonz. Zot lamwatie mansonz, zot pa rann kont dan loli la. Lamwatie mansonz ki zot pe amene. La, finalman, zot pe amenn pwazon pou se tret enn viris ki pa existe. Zot pe amenn enn bann pwazon pou tret enn bann viris ki pa existe. Then what? Mo donn zot, mo ti explik zot enn zafer an pasan. Enn dimoun, normalman, li gagn lafiev, enn influenza, se enn mwayin so lekor pou reazir, pou restabiliz so lasante sa. Kan ou finn arive, ou pa pe santi, ou pa pe gagn gou. Se enn mwayin ki ou lekor pe reazir pou fer ou pa manze, parski dan ou lekor, ena bann manze ki bizin, ena bann toksik ki bizin anleve. Se ou lekor ki arive, li reazir, li fer ou pa gagn lodora. Pa gagn lodora ki fer pou ou pa gagn gou manze. Ou perdi gou, poukwa? Pou ou pa manze. Donk la, ki ou ti sipoze fer? Ou sipoze fer enn bann fasting. Nou fer, nou rant dan bann detox. Nou rant dan bann sistem katabolik, nou bril sa bann kiksoz ki bizin fer nou lekor debaras sa bann toksinn la dan nou lekor. Se enn bann zafer normal sa. La ki ou al fer, kan ou pe gagn sa bann sintom la, ki ou al fer? Ou al fer bann, ou al swiv enn bann protokol satanik. Kouma ou rant dan sa protokol satanik la, kouma ou rant par... E ankor enn fwa, sa mama la finn prouve, kouma ou rant dan protokol satanik, kouma ou rant par sa tes PCR la, fini. Ou zour ou koumans konte. Kouma ou met bioweapon dan ou lekor, zot zour koumans konte. La mintnan, kan zot konn sa bann realite la, se gran tan pou ki nou kapav met latet ansam, nou travay, kouma nou pou kapav tir dimoun dan sa bann piez ki zot finn rantre la. Se gran tan pou nou met latet ansam, nou travay, pou nou tir dimoun dan sa bann piez ki zot finn rantre la. Pou tou sa bann problem la, ena milti solision. Alor, dan mo enn lot paz, kot mo vinn explik dimoun vre ideolozi Bondie. E Dieu seul, Allah Wahid, Dieu seul, kot mo vinn explik dimoun vre ideolozi Bondie. Malgre ki tou bann klerik, bann la pe koz manti, pe fer biznes lor nom Bondie. Mo challenge zot, pena amenn enn klerik ki pe koz Bondie, ki pa pe fer biznes lor nom Bondie. Personn pa kav vinn fas a fas avek mwa ki fer lor la, parski zot pe fer eskro lor, ena enn verse dan Lekritir kler, enn verse, enn lalwa. Pe dir, swiv bann ki pa demann okenn lapey, okenn reward, e bann ki bien gide. Kan zot pas lor sa premie, nou vinn lor sa premie kriter la, bann ki pa demann okenn lapey, zot tou fel lor la. Zot trouve zot tou pe gagn gro, gro lapey. 30 000, 40 000, 50 000, gro, gro, gro berlin zot pe gagne. Ki zot pe fer? Zot pe koz dimoun, zot pe koz o nom Dieu, zot pe met dimoun dan legarman, dan sek, e zot pe fer dimoun swiv protokol satanik. Zot enn kont pou rande pou zot. Dife lanfer pe atann zot la pou zot bann mansonz. Si zot koz vre, zot plas rezerve, first class, paradis. Me si zot pe koz manti lor nom Bondie, zot pe ranpli zot pos. Dife lanfer, zot plas, hein. Zot osi, mo warning, mo pe warning zot. Zot bann mansonz ki zot pe koze lor nom Bondie la. Tre bien. Aster, sa video la, get video la, sa mama la pe temwagne, mama la pe temwagne, pe prouve ki tou seki nou finn dir depi komansman, lor scamdemic, lor scamdemic, bann la pe koz nou manti, se enn viris ki pe met dan latet dimoun, dan lespri dimoun, pe fer dimoun viv dan lafreyer, pe fer dimoun viv dan laper, e zot pe aplik enn bann lalwa psychological torture pou touy dimoun sa, pou touy zot sa, pou touy zot an douser, parski ena tro boukou dimoun lor later, pou ranplas zot par bann sistem, par bann sistem robo, par bann sistem, computer. Se pou sa ki bizin touy inpe dimoun, zot bann disagreeable, bizin touy zot lor later. E zot, zot pe rant dan plan la, nou pe dir zot pa rant dan plan la, zot pe rant dan plan la. Donk, vwala, si zot pa le, zot kav verifie, ninport ki dokter ki ena, ki pe swiv sa bann protokol satanik la. Nou fer enn tes, nou get enn kout zot immune system, avek mwa mo immune system, e mo to loksizenn dan mo disan, e zot to loksizenn dan zot disan. Nou fer enn tes. Si bann dokter pe koz laverite, nou challenge zot, nou vinn lakour, nou fer sa tes la, nou prezant sa devan enn ziz ki net lor sa size la. Pran zot immune system, pran zot to loksizenn dan zot disan, mo pran mo immune system, ek mo to oksizenn dan mo disan, nou vinn devan ziz. Zot pa pou kav fer li. Zot pe esey krwar dan zot prop mansonz. Pou krwar dan zot prop mansonz, zot pou amenn lot mansonz ankor. Zot fer ou krwar lot mansonz, ziska ou pe trouve dimoun pe mor par group, par grap. Dimoun pe mor. Zot pa pran konsians mem. Zot pa pran konsians mem. Alor, mo pe koumans mo kanpagn. Dieu the Almighty plis ki sifizan pou mwa. Larme Faraon, zot 15 000 ek zot zarm, tousala pa fer nou per. Mwa, depi mo koumans mo lalit mem, depi mo koumansman mo lalit mem, mo finn bien fer mo kanpagn lor terin. Bann dominer ki zot ti pe fer, tousala, mo vinn fas a fas avek zot, zot fer dominer, zot fer dominer, met triga la lor latet la, fer dominer. Met triga lor latet, fer dominer. Pa fer bann psikologikal tortir, fer dominer kouma, kasiet par deryer, servi bann lot, bann manipilasion pou fer dominer lor ti, ti dimoun san defans la. Si ou anvi fer dominer, fer dominer fas a fas. Fer dominer la, finn fas a fas lor, zot fer dominer la, pa fer bann kalite dominer la, sa bann linzistis la. E laprosenn linzistis ki zot pou fer, laprosenn lager ki zot pou fer kont Bondie, petet sa zot dernie, zot dernie, e zot pou nwaye parey kouma Faraon. Mo mesaz li kler, al get sa video sa mama la, mama la finn explik tou seki nou finn dir depi koumansman, ki bann la pe fer enn scamdemic, zot pe koz nou enn gran mansonz, enn bann mansonz ki zot pa pe kav vinn prouve lakour, sa bann lalwa ki zot pe amene la, sa lalwa mas ki zot pe amene la, se enn psikologikal tortir, zot pe touy dimoun a peti doz. Zot pe touy dimoun a peti doz. Donk, si zot pa pran konsians, zot pa retourn ver Dieu the Almighty, zot pa retourn ver laverite, zot pa retourn ver lazistis, me se zot mem ki zot pou peye li par seki nou apel karma oubien kalamite ou whatever, me zot konsekans li bien grav pou zot mem. Alor, seki mo pe dir zot la, se pou zot mem, pou zot prop am. Isi lor later, e fer atansion kan zot pou al rann kont dan lodela, zot pa trouv zot mem dan dife lanfer pou touletan. Mo remersie zot depi dan fon mo leker e lape lor zot tou.